Mari kita saksikan YouTube Cek Wan, Cek Wan di masa perjalanannya. Rangkaian Semarak HUT RI, TVRI mempersembahkan teater drama yang mengangkat kisah dari kebudayaan Sumatera Selatan. Sandiwara Melayu, Dulmuluk, Senin dan Selasa, 15 dan 16 Agustus 2022, pukul 22.30 Waktu Indonesia Barat. Saksikan Sandiwara Melayu, Dulmuluk Bangsawan, khas Sumatera Selatan, hanya di TVRI. Yeay! Dayang, aku juga ingin mawar. Yang mana, yang merah? Boleh? Iya. Oh, ternyata ada seorang putri cantik. Kalau tidak salah, namanya tadi Zahara Siti, anak Raja Yaman. Oh, kalau begitu, oh, aku lapor sama Raja Manggala. Apa kabar adik-adikku? Kabar baik, berita baik, Tuanku. Terima kasih. Manggala ku punya nama, duduk memerintah di rimba Bailanga. Pengharapan aku punya nama, di bawah perintah Raja Manggala. Aku Mangkubumi. Aku panglima gagah berani. Berani hidup, berani mati. Daulat perintah kepada Tuan Manggala yang punya negeri. Terima kasih. Adindaku berdua. Daulat, Tuanku. Beberapa hari ini aku berpikir, bagaimana kalau aku memejamkan mata? Siapa yang bakal menggantikan kedudukanku? Oh, saya, Tuanku. Saya, Tuanku. Kurang ajar. Yang kumaksud adalah keturunanku. Oh. Keturunanku. Oh, keturunan. Iya, berarti jodoh Tuanku harus ada. Bunga desa. Bunga desa. Oh, mungkin selayak dengan saya. Jelas, Tuanku. Kita nantikan. Oh, itu Tuanku, ada. Tuanku. Oh. Ini dia. Gadis yang saya ceritakan tadi. Cantik. Aduh, mau ngomong apa aku? Aku juga. Iya. Baru pertama meminum jamu. Jamu diminum baik sekali. Baru pertama kita bertemu. Wajahmu cantik, manis sekali. Keliling dunia aku nak pegi. Tapi ujung-ujungnyo balek ke kota. Perkenalkan, aku Mulyati, gadis yang cantik jelita. Cakep. Wong kito tu lah. Iya, wong kito kan. Aduh, apakah adik masih sendiri? Sepertinya tidak sendiri lagi. Aduh. Dinda, kalau seandainya ini adalah sebuah anggur yang memabukkan, meskipun mabuk akan kuminum. Tetapi bagaimana ya? Bagaimana dengan rakyat-rakyat saya? Kalau saya sampai mempersunting putri desa ini sendiri, ke mana ditaruh muka saya? Hah? Itu muka. Eh, eh, ini cuma istilah. Oh, istilah. Saya kan sudah berjanji bahwa saya akan mencari putri dari asing negeri. Oh, iya, iya. Tuanku, iya. Tidak ada yang salah apabila memperistri dari negeri sendiri. Betul, Tuan. Tentunya lebih lemak nian, Tuan. Aduh. Nah, cocok. Saya bisa mengerti. Saya bisa lebih memahami, Tuanku. Iya, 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 iya. Sini, Tuan Putri. Jadi, cak mano? Apa syaratnyo? Ya sudahlah, dak usah banyak cincong, langsung lamar bae. Ayo, Tuanku, ngapa nak milih-milih lagi? Tapi sekali lagi maaf, Tuan Putri. Saya sudah berjanji kepada rakyat semesta bahwa saya akan mempersunting putri dari asing negeri. Ini menjadi sumpah saya. Bagaimana dengan rakyat-rakyat nanti kalau saya mempersunting orang dari negeri sendiri? Tuanku, ada pepatah yang mengatakan janji itu untuk diingkari. Tidak peduli. Mau binian mano lebih cantik di negeri sendiri, inilah yang lebih baik. Maafkan saya, Tuan Putri. Bukan saya menolak, tetapi ini adalah terpaksa, Tuan Putri. Terpaksa, terpaksa. Jadi maksudnyo, hah? Aku ditolak? Eh, ngapa marah sama aku? Sama dia. Tuan pun. Nggak rewangi ngomong. Rewang apa? Tuan punya janji. Aku ditolak? Mak itulah kiro-kiro. Mulyati, maaf aku. Tuanku, denger ya. Iya, iya. Banyak lanang ni nak ngelamar aku. Aku tolak galo-galonyo, aku nunggu lamaran dari Tuanku. Berani-beraninya Tuanku nolak aku, eh. Coba kamu tu ngaco. Jingok. Cakep be idak? Ah. Maaf, sekali lagi maafkan saya, Tuan Putri. Ini sangat terpaksa sekali. Terus jadinya mak mano? Ayo, kita pulang saja ke orang tua. Ah! Lebih baik. Ya sudah. Dak sudi lagi aku jingok muka kamu tu, eh. Ah, dah lah. Maaf, Tuan. Maaf. Mulyati. Mak mano, Tuan? Hah? Nah, Tuan. Kando. Hah? Tuan. Ngapo lah nak milih-milih lah secantik itu? Kurang apo lah dio? Hoi, hoi. Aku ni galak samo dio itu, ngebet nian. Nah. Tapi mak mano janji aku dengan rakyat-rakyat? Kan malu aku ni rajo, Rajo Menggala. Tahu dak? Kau ada usul dak? Iyo, iyo, Tuanku. Tapi, Tuanku, iyo, itu anggaplah angin lalu. Angin lalu, Tuanku. Tapi kan Tuanku pengen dapat yang wong asing, kan? Asing negeri. Asing negeri, kan? Iyo. Nah, di situ aku pernah lihat, Tuan, ada seorang putri yang cantik, Tuan. Wow. Rambutnya, Tuan, ikal mayang. Ikal mayang apa maksudnya? Tingginya, Tuan. Ya, jenjang seluang. Ha, kalau Tuan memandang, pasti terkenang-kenang terus. Kalau tahu namanya siapa? Namanya, karena itu, kalau dak salah, anak Raja Yaman. Namanya Zahra. Zahra Siti. Ah, iya, Zahra Siti. Cocok, cocok, cocok. Mendengar namanya saja, aku tertarik. Nah. Mendengar namanya saja, aku sangat tertarik. Kalau begitu, jangan tunggu lama-lama. Kawin. Betul, Tuan. Betul. Kawin. Kita lamar anak Yaman negeri. Ayo, kita langkahkan kaki, ayunkan tangan, segera kita lamar anak Yaman negeri. Betul, Tuan. Mari kita berangkat. Mari, Tuan. Mari. Silakan, Tuan. Wah, cacam, Dayang, cubo jingok itu. Pemandangan yang sangat indah sekali. Perahu kecil mudah karam, diterjang oleh ombak lautan. Bunga dipupuk dan disiram, harum mewangi, indah menawan. Iya, cacam, caknyo. Apa? Iya, indah. Nah, kelik sikak dah. Apa? Payah, payah, sikak payah, dulu, payah. Ngapa, ngapa? Kelik sawah itu, ayah salam, alakata koneng-koneng. Wah, ya Allah. Mecake dengat lagi itu nak panen. Heeh, heeh, bener, berarti bener. Alangke beruntunge dak tobok di dunia, Kak. Beruntung nian, baik nian petani tu. Heeh. Amen dak oleh petani, tobok dak makan. Bener, ah. Betul dak, Dayang? Betul. Ah, cacam, nah. Cacam. Ngomong-ngomong, ke mano Tuan Putri kito? Kita kelamaan di sini, kagek kita kena marah. Kito manggil Tuan Putri. Mak Dayang. Iya, Tuan Putri. Cepat sekali kalian datang ke sini. Tuan Putri, kami tu nak nunjuk, nak nyingok ke dekat ni tadi ngomong ujinye ade buah. Tuan Putri kelik di situ, banyak nia sawah-sawah, Tuan Putri. Betul. Dayang nak ngomong apa, Dayang? Pemandangannya bagus banget. Iya, betul nian. Macem mano kalau kito menghibur Tuan Putri? Setuju dak? Setuju, setuju nian. Kito nyanyi lagu kerajaan kito. Ya. Apa judulnya? Ya Salam Saleh. Ya Salam Saleh. Ya salam saleh, anak la Cina, anak la Cina bermain wayang, amboi sayang, anak la kecil, anak la kecil bermain api. Ya salam saleh. Dalam siang, kalau la sayang, kalau la malam, kalau la malam termimpi-mimpi. Ya salam saleh. Dari la mana, dari la mana datangnya lintah, amboi sayang, dari la sawah, dari la sawah turun ke kali. Ya salam saleh. Dari la mana, dari la mana datangnya cinta, amboi sayang, dari la mata, dari la mata turun ke hati. Ya salam saleh. Tuan Putri, Tuan Putri, Tuan Putri, Tuan Putri. Di sini gunung, di sini gunung, oh sayang, tengah-tengahnya, tengah-tengahnya bunga melati. Ya salam saleh. Putri, Tuan Putri, Tuan Putri. Ini bingung, amboi sayang, dua-duanya, dua-duanya menarik hati. Ya salam saleh. Tuan Putri, Tuan Putri. Ya salam saleh. Wahai putriku Zahara Siti, cahaya mata setangkai hati, tenanglah, ayahanda akan melindungi. Panglima. Daulat, Tuan. Selamatkan Tuan Putri. Hei, siapa kalian? Berani-beraninya masuk ke taman istana. Taman ini tidak boleh dimasuki oleh orang asing. Sekarang cepat kalian bertiga tinggalkan tempat ini atau berhadapan dengan aku dulu. Belum tahu siapa kita. Orang lain bisa saja kau usir, tapi kami. Cukup. Sultan Sahrustan namaku diri. Duduk bertakhta di Yaman negeri. Mempunyai seorang putri jelita sekali. Kunamai ia Zahara Siti. Wahai orang asing, apa maksud hajat kedatangan kalian ke ini negeri? Dianya sudah tidak sabar lagi. Tidak sabar. Ingin bermenantukan saya. Aduh, aduh. Maksud kami tiada lain untuk melamar Zahara Siti, Pak. Nah. Amin, amin, amin. Hei, Raja Benggala, bukankah lamaranmu ditolak? Mengapa kau masih saja datang ke taman istana ini? Betul sekali. Kau berani menolak lamaran kami? Awas, negerimu akan kami porak. Lautan api. Betul. Hah? Kita salah. Wahai Raja Menggala, mengapa kau tidak melamar putri dari bangsamu sendiri? Mau menikah? Itu bukan urusan kami. Ingat, dengar selokaku. Buah salak, buah tempiring, ditaruh dalam perahu. Tahu jalak kami biring, adu dulu baru tahu. Kerisku ini Tumiang Sari, buatan dari Raja Angkasa. Hati-hati engkau membawa diri. Kalau kena, akan binasa. Eh, Raja Yaman, batang pisang, tandannya jatuh ke laut. Kerismu aku tidak takut. Pilih, nih, mana yang lembut? Wahai utusan Raja Benggala usul pita, dengarkan aku punya berkata. Tak perlu kalian bertiga banyak cerita, mari kita adu alat dan senjata. Kau menjual, kami membeli. Betul. Apa harganya? Tak perlu ditawar lagi. Wah. Musuh tidak kucari. Kalaupun datang, kuelakkan lagi. Hadapan, langsung. Lawan, habisi lawan mereka. Adindaku, hadapi mereka. Hei, kau sama saya. Cumi-cumi berenang di laut. Saya tidak takut. Boleh. Cuma segitu. Lawan mereka lagi. Cukup. Kami menyerah. Cuma begitu saja. Sudah loyo. Sultan Yaman, terima saja lamaranku, Papa. Amin. Amin. Tuan, mengapa Tuanku melambaikan tangan? Berarti kita kalah, Paduka Tuanku? Tidak, Adinda. Aku menyerah bukan berarti kita kalah. Wahai Raja Menggala, beri kami kesempatan selama 7 purnama. Silahkan engkau datang setelah itu. Apabila engkau sudah datang dan kita bertempur lagi, kami kalah, baru engkau akan kunikahkan dengan Zahara Siti. Permintaanmu akan kami terima. Nah, ya. Tapi awas, dalam 7 bulan kami kembali, dan kau kalah lagi dalam peperangan, maka anakmu Zahara Siti kasihkan sama kami. Amin. Kawin. Kawin. Baiklah, silahkan angkat kaki dari negeri ini. Kas pergi. Baik, permisi. Ayo, kita ayo, Tuanku. Wah, jangan lupa. Tuanku, mengapa Tuanku memberikan tempo selama 7 purnama? Sedangkan di pertarungan saja kita kalah, Paduka Tuanku. Benar sekali, Tuanku. Aduhai, sangatlah susah di dalam hati. Susahku ini tiada terperi lagi. Kalau sampai mereka memenangkan pertarungan nantinya, Zahara Siti akan bersuamikan Raja Bailanga, ataupun negeri ini dilahap api, diluluhlantakkan oleh Raja Menggala. Jo, kito tak boleh ngalah, Jo. Pokoknyo Raja Menggala kito lawan terus, Jo. Apakah ada usulan lain, Perdana Menteri? Saya juga bingung, Paduka Tuanku. Usul apa yang dapat kita sampaikan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mamanda. Adindaku Raja Yaman. Alhamdulillah, Mamanda datang. Anakanda saat ini sedang berduka, Mamanda. Mamanda adalah sesepuh, pengganti orang tua kami, selaku penasehat di kerajaan ini. Kita sedang bermasalah, Mamanda. Raja Bailanga akan kembali menyerang Yaman negeri setelah 7 purnama. Bagaimana ini, Mamanda? Ampun, Tuanku. Apakah Tuan Penasihat ada usul untuk Raja Yaman, maksud saya? Dindaku Raja Yaman, jangan gusar. Semua prajurit di sini juga seluruh penduduk Raja Yaman, jangan gusar. Yakin kebaikan itu pasti akan ada pertolongan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya punya usul, atau saya punya gagasan, punya ide. Mungkin ini bisa diterima oleh Raja Yaman dan juga seluruh punggawa yang ada di sini. Apa itu, Mamanda? Lekas, katakan. Saya sudah tidak sabar, Mamanda. Kita adakan sayembara. Sayembara? Sayembara? Ya. Jadi, kita akan adakan sayembara kepada siapa saja yang bisa mengalahkan Raja Menggala. Jika dia seorang laki-laki, pemuda ataupun tua, maka kita akan jadikan menantu. Kita akan nikahkan dengan Zahara Siti. Ini kalau Adinda setuju. Dan apabila yang dapat mengalahkan Raja Menggala adalah seorang wanita atau perempuan, ya, maka kita jadikan dia keluarga kita, jadi sanak keluarga kita. Usul yang sangat bagus sekali, Baginda. Baiklah, kalau demikian, Peri. Segera umumkan, tabuh canang di sekeliling negeri. Umumkan barang siapa yang mampu mengalahkan Raja Menggala, apabila ia laki-laki, akan kunikahkan dengan putriku Zahara Siti. Dan apabila ia perempuan, akan kujadikan anak angkat, saudari dari Zahara Siti. Segera laksanakan. Siap, Paduka Tuanku. Perintah Paduka Tuanku akan kami semua laksanakan. Baik, segera laksanakan perintah ini. Daulat Mamanda, silahkan, Mamanda. Baik. Hamba mohon pamit. Mari. Mari, Tuanku. Semoga Yaman negeri akan diselamatkan oleh Allah Ilahi Rabbi. Ayo kita bersiap-siap dan istirahat. Baiklah, Paduka Tuan. Kenapa kalian berkelahi? Lah pacak, Din. Dio ngato aku jahat-jahat. Oh, seganteng ini. Hah, marah aku. Jangan berkelahi. Kenapa? Jangan berkelahi. Kita ini saling bekerja sama. Eh, bakso kito bae, Din, sekito-kito. Jangan begucu. Apo dio begucu? Maksudnya berkelahi itu tidak boleh. Sudah, sudah, sudah. Iyo, lah marah bae kau. Oh, ini dia. Rincah-rincah itik di kali. Itik berenang sampai perigi. Benar. Oh, berenang juga. Perkenalkan, namaku Abidinsyah Jauhari, putra Raja Bramansyah dari Kebayat Negeri. Oh, nah, itu. Nah, bagus. Permisi. Nah, siapa ini? Siapa? Nah, Ujo. Siapa awak ini? Ah, terkejut tu. Siapa ini ya? Ujo datang. Kaget bae budak-budak ni. Apa? Oh. Memang. Aku nak sayembara. Kaget dengeri ya? Iya, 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 iya. Encik-encik, tuan-tuan, laki-laki atau perempuan? Lanang atau betino? Ah, iya, iya, iya. Oh, lanang betino. Sapo-sapo yang pacak ngalahke Raja Menggala? Ngalahke Manggala Raja, eh, Raja Manggala. Nah. Nah, itu akan, kalau lanang, ya, akan dinikahke samo anak rajo Yaman. Namonyo Siti Zahara. Siti Zahara. Iya, iya, iya. Man betino, nak dijadike keluarga, saudara. Jadi saudaranyo, macam-macam itu. Nak melok apa idak? Nak melok atau cak mano? Berani dak? Berani. Pokoknya sanggup. Nah. Tapi tuanku, maaf, kita perlu tahu siapa orang-orang ini yang berada di sini. Oh. Namaku Abidin Sah Jauhari. Oh, muda masih. Putra Raja Bramansa dari Kebayat Negeri. Oh. Jadi, dia adalah Abidin Sah Jauhari, putra Raja Bramansa dari Kebayat Negeri. Apakah engkau sanggup mengikut sayembara ini dan mengalahkan Raja Menggala? Oh, Raja Menggala itu sakti. Iya, iya, iya. Ni tak kunjuk tahu. Raja Manggala ni, yang aku tahu ni ya. Iya, iya. Sikok, dia lanang. Nah, sikok. Keduo, belum punyo bini. Yang ketiga, dia sekti nian. Dia man ditusuk pakai tahu dak mempan. Nah, itu yang ngeri kito tu. Macam mano? Tentu, tentu. Aku sanggup mengalahkan Raja Manggala. Namun aku ingin memberikan usul. Tolong kau sampaikan kepada Sultan Sarustan. Iya, iya, iya. Di dalam negeri. Rajaku maksudnya. Iya, kan? Rajamu. Raja Yaman. Potong kerbau, kambing, dan sapi. Oh, iya, iya. Ecerkan darahnya ke seluruh negeri. Benar. Pura-pura Siti Zahra sudah menjadi mati. Oh, mudah. Bagaimana, kau sanggup? Nanyo dulu. Iya. Apo mempan nian apo idak ini taktikmu? Kagek dak mempan, sapi, kambing, kerbau lah kito potong, alah, tapi belilah kita potong, Raja Manggala dak ada urusan, masih juga. Saudaraku, yang penting kita harus berusaha terlebih dahulu. Benar, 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 benar. Kalau misalnya tidak berhasil, nanti kita menghadapinya. Benar, betul. Kita ngapain? Kita ngapain? Menyelesaikannya. Kita ngapain? Ngapo sekarang ndak, sekarang rajo bae maju, tuan bae sekarang maju, ajak belago dio nah. Harus semuanya dipikirkan dengan otak. Otak yang di Jangan dengan urat. Nah, ini boleh nih, anak muda nih boleh yang macam ini. Jadi kita mesti pakai cerdas. Taktik. Pakai akal pikir dulu. Man akal pikir lah dak pacak, baru kito pakai fisik. Nah, kau permintaannyo kepada rajaku supaya motong kambing, sapi sama kerbau. Nah. Kemudian diecerkan darahnya. Darahnyo diambur-ambur ke seluruh negeri. Pura-pura Siti Zahra sudah menjadi mati. Mati. Betul. Benar, benar, itu benar. Bagaimana? Biar Raja Manggala takut. Bilang, ya. Takut. Menurut Adinda bagaimana ini? Menurutku ini bisa masuk akal. Jadi dia menggunakan tipu muslihat, bukan menggunakan tenaga maksudnya tadi. Tapi apabila ini, taktik itu tidak Manggala membuat ciper. Apa ciper? Takut. Takut. Waduh. Berani ngelawan. Berani, tenang saja. Nah, ini yang perlu akan saya sampaikan. Silakan langsung kau sampaikan kepada Sultan Saharustan. Baiklah, sekarang juga kita sampaikan kepada junjungan kita Sultan Saharustan di dalam negeri. Silakan. Silakan, silakan. Mohon pamit. Ya, ya, silakan. Encik-encik, tuan-tuan. Atau perempuan, siapa saja yang bisa mengalahkan Raja Menggala, maka dia akan dinikahkan dengan Putri Siti Zahara. Kalau begitu, kalian jaga di sini. Ya. Saya akan menjaga di ujung negeri. Ah, ya. Kalau misalnya kalian butuh pertolongan saya, Diam, diam. Bukan siapa-siapa. Penakut kau. Aduh. Aduh. Din! Siapa Din, Din, Din? Din, Din, Din. Panggil siapa Din, Din? Aduh. Eh, ini dia. Ah, kau, Din. Lama bae dah ya. Wong lo tengah bunuh, siapa kau nolong. Yang berani menghalangi kami? Aku Abidin Syah Jauhari, putra Raja Bramansa dari Kebayan Negeri. Betul. Bramansa. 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 Kalau kuingat dahulu kala, ayahmu itu sahabatku pula. Oh, sana. Kami berperang saling membela, peperangan kami tidak pernah kalah. Maluku ini tidak terperi, untuk meminang tidak diberi. Akan kurebut Zahara Siti, akan kuhancurkan Yaman negeri. Siap, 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 siap. Kamu ngerti tidak? Aneh. Matinya hari Sabtu. Sabtu. Dia pesan hari Minggu. Hari Minggu. Kok bisa? Yang bodoh kami atau kamu? Pilih bae kau, nak bodoh nak pintar. Ya, mau pintar lah. Nah, pintar kau dikit bae, aku galonyo, pintar yo. Ya, biarlah. Iya. Dia tu hari Sabtu tu mati, hari Minggu dia ngomong. Iya. Ujinyo kalu-kalu lolo datang, yo. Eh, apa lolo? Lolo, apa lolo? Jangan buat gara-gara. Kau Menggalo, Raja Menggalo. Dia ngambek ujung, ujung, ujung. Tidak boleh, nama saya Menggalo. Ya, dia ngambek tahu ujung bae namo. Jadi dia manggil aku siapa? Lolo je. Lo saja. Lo, ya, lo, ya. Juga tahu, ada gantinya. Sing, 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 ya. Ujinyo kalu aku mati, nyo pesan bae, nyo ado gantinyo. Nanti dulu, kapan matinya? Tanggal berapa? Lambat-lambat bae, Jo. Eh, saya Menggalo, Menggalo. Ya, aku tahu, jangan lama-lama. Eh, aduh. Kalu nyo kaki lagi. Mati tu hari Sabtu. Sabtu? Hari Minggu dia. Ulang, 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 ulang. Iya, Mak. Matinya hari Sabtu. Sabtu. Tanggalnya? Tanggal 1. Bulan? Bulan 1. Dikuburkan? Talang Tutu. Beneran tanggal 1 galo. Iya, iya, iya. Oh. Tapi ado pesan, ado tigo ekor gantinyo. Siapa itu? Ado ganti? Yang pertamo, dia. Yang pertamo. Iya, iya. Siapa ini nama? Siapa? Iya.